Gŭ khay 3, Kôranh Brah ăn he geh tâm pe nar. Dăn Brah Ndu chiă uănh đŏng kơt nây, jêh rnăk sa oh kon chuat tâm khay ji năp, nar ji năp, ueh lơn, maak lơn, ngăch prăl lơn. Dăn Brah Ndu chiă uănh rnăk sa he, ăn klaih đah nau tuh kop, nau jŭk jêr, geh găn sa tât. Nau kan ji năp, ƀă ƀă he hŏ geh jêh jêng i plan, ƀă he ê hŏ geh ôh. Tơlah he ê hŏ geh, mâu lah lĕ geh, lĕ nau kan nây ăn geh Kôranh Brah gŭ ndrel tâm nau kan, geh jêng ueh ma rnăk sa, ma ngih Brah Ndu, geh ma ndâk jêng kan Kôranh Brah, ndâk jêng rnăk sa, ueh jêng tâm Kôranh Brah. Hôm đê̆ nar, jêh ri gâp n'hanh oh nô, i mra hăn, i hôm du pơh dơm jêng, hên geh măt ta. Next week hên hăn jêh, gâp gĭt mbơh sơm, ăn nau mbơh sơm âk ma hên, gay ma hên geh nau brô̆ hăn, đăp mpăn, tâm nau kan Kôranh Brah nây. Nau kơt nây mbơh sơm nây jêng khlay, tơlah oh nô he, geh nau ŭch ôp, tâm gâp kan ngih Brah, moh nau kơt nây ŭch drăp kơl, i kơt oh mon geh ndri nơh, i mon Duin, Win, Pin, Min, khân păng, i geh đŏng khân păng geh drăp ăn ndri nơh, i ƀă lah taxi khân pe bok ao, hên hŏ đŏng drăp, i năng ai lah drăp tâm măng nar prăm, hên lah drăp ndơ ăp geh, hên lah ôt, i drăp ndơ kơt nây. Lah mâu geh mâu ri đŏng, geh ma mbơh sơm âk dăn Kôranh Brah kơl, tâm nau kan Kôranh Brah gơm gâp dơi srôih. Lah ma hăn pâl hăn rlưn ri, mâu jêng tât ma gâp ôh gâp mĭn lah. Lah ma tâm kan Kôranh Brah ri gâp srôih đŏng, nơm ma ngih Brah Ndu, nơm ma phung chroh, ma nau prăk rêl, ƀă ƀĕ, ƀă ndơ ăn ndơ ri. Nau nây jêng ma Krist đŏng, gâp kơt nây yô̆, gâp mĭn lah, dăn Kôranh Brah kơl kơt nây, n'hâm suan, gay ma geh drăp ndơ, dŏng ma rnăk sa, jêng tâm kan Kôranh Brah đŏng. Drăp ndơ nây jêng khlay ngăn, nau mbơh sơm nây jêng khlay ngăn. Nây jêng nau ŭch ma, i du huê gâp ŭch ma nô, jêh ma oh nô he gĭt mbơh sơm nau nây. Tơ kơt đŏng he lăp tâm nau Brah Ndu ngơi. Program ma ƀon he nar aơ păng geh nau jong, i he srôih, yorlah gâp mĭn lah ăp đŏng nau mru. I jêh ƀon aơ he lăp tâm nau ndăm bêng phung gâp kan, gay ma gĭt tâm kan Kôranh Brah. I nây yơh he ăn mông nar aơ. Tâm ndô sât nau Brah Ndu ngơi hŏ dơm jêh ta kalơ nây, Kan Oh Mon kô̆ 4 trong 32 tât 35. Dăn he uănh tâm ndô sât nau Brah Ndu ngơi aơ. Jêh ri bu nau geh samƀŭt kơt nây uănh tâm samƀŭt kơt nây, mâu lah gay ma kah gĭt nchih tâm ndô sât kơt nây uănh nchih, gay ma ueh đŏng. Sĭt ta jay sek uănh, gay ma kloh lơn năng ai he uănh mâu lah nti. Ta ngih Brah aơ, jŏ mâu lah gơnh, mâu rĭm, mâu ăp ôh. Lah sĭt ta jay, kơt nây uănh mĭn, pơih, rlă. Păng saơ âk lơn, jêh ri găn lơn, ueh lơn. Gâp mra ăn ma he tâm nau nti ôi aơ, năng ai kơt nây mra khlay âk lơn, mĭn âk lơn, jêh ri rlă âk lơn tâm jay. Lơi he jêlah ôh, nau nchih, nau uănh, jêh ri nau mĭn. Tâm mĭn ma nau Kôranh Brah lah mĭn măng nơm nar. Nau nây jêng khlay ăn he uănh ndrel. Pô ri phung tĭng chroh âk ngăn geh du ai nuih n'hâm du nau mĭn ndrăng nơm. Mâu geh du huê bunuyh uănh drăp ndơ jêng ndơ êng ma păng ôh. Ƀiălah khân păng uănh drăp ndơ nây jêng ndơ ndrel. Phung kôranh oh mon sŏk dơn nau brah dŭt têh mbơh nau Brah Yêsu Krist dâk rêh jêh ri lĕ rngôch khân păng geh nau ƀon lan têh. Yorlah tâm phung chroh mâu geh du huê kơƀao. Yorlah mbu nơm geh mir lŏ mâu lah ngih vâl tăch lơi jêh ri dŭm prăk khân păng geh khân păng ndjôt leo. Dơm ta jâng phung kôranh oh mon, tĭng nâm nau dŏng tâm ăp nơm khân păng tâm pă ăn. He uănh tâm dâng nây jêh ri trong to. Tâm pah ăn nau ngơi, dăn he yơk ndrel nau Brah Ndu ngơi. Ndu sĭt Rôm kô̆ 8, trong 28, geh pah ăn nau ngơi, geh ma răk, jêh ri nti ndrel tâm nau ngơi a, gâp răk lor. Pô ri phung he gĭt jêh, lĕ rngôch jêng ngoai, jêng khlay ma phung rŏng ma Brah Ndu, nâm bu ăn ma mbu nơm păng hŏ kuăl lor jêh. Ngoai, bar. Pô ri phung he gĭt jêh, lĕ rngôch jêng ngoai, jêng khlay ma phung rŏng ma Brah Ndu, nâm bu ăn ma mbu nơm păng hŏ kuăl lor jêh. Răk nau Bu Năch đŏng. Răk nau Yuăn đŏng. Vả, chúng ta biết rằng mọi sự hiệp lại làm ích cho kẻ yêu mến Đức Chúa Trời, tức là kẻ được gọi ý muốn Ngài đã định. Amen. He yơk nau mbơh sơm đŏng. Lah ueh ma Kôranh Brah, ma khôn ngăn ngên, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Nau maak mpôl phung kon nơh, mâu hôm dên tât rblang ôh, yorlah hên iăt nau May ngơi. Nau May ngơi aơ jêng ndơ sa kah, vah ngih ma huêng, tơlah hên blao iăt nanê̆, jêh ri rkêng tôr sŏk dơn. Dăn Kôranh Brah đŏng pơk pôk tôr nuih n'hâm nau mĭn ndŭp hên, ăn hên sŏk dơn kô̆ khlay trong găl tâm nau May ngơi aơ, gay ma nau ngơi aơ đŏng rêh. Tăm tâm nuih n'hâm mpôl phung kon hon chăt jêng văch ma têh ta năp Brah Ndu, ta năp Yêsu Krist Kon, ta năp Brah Huêng Ueh, gay ma ndŭk njêng ngih Brah aơ play jêng văch ma têh, mâu knŏng nar aơ dơm ôh, gay tât năp Kôranh Brah Yêsu Krist plơ̆ văch. Nau nây yơh May kăp gân, nau nây yơh May tĭng joi, nau nây yơh May ŭch, May mât ton ma phung chroh ngih Brah May. Kon mbơh sơm nhhơr jao kô̆ trong a, săm ti kon, gay ma rblang rĭm, rblang nŭm, rblang nanê̆, tĭng nâm nau Kôranh Brah ŭch. Kon mbơh sơm jêh lĕ nâm moh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Nau a, mâu êng ma ngih Brah he Sa Lon a dơm ôh, mâm bơh, yorlah mâm nau nây jêng khlay. Pô ri phung he gĭt jêh. Nau he gĭt ta tơlah lĕ rngôch jêng ngoai. Jêng ngoai tâm nau ndŭk njêng, jêng ngoai tâm nau mĭn rvê, jêng ngoai tâm nau pah kan, lĕ nau nây dĭng jêng dĭng play ngăn. Mâm bơh, mâu knŏng jêng play ngăn nơm dơm ôh, mâm bơh ta nây jêng khlay ma phung rŏng ma Brah Ndu. Ta nây jêng phung chroh ƀaƀă ăt geh nau ueh đŏng. Mâu knŏng he dơm ôh geh nau ueh, tơlah lĕ rngôch he jêng ngoai. Lĕ rngôch phung ƀaƀă ntŭk đŏng, lĕ rngôch phung ƀaƀă jêng đŏng, lĕ phung ƀaƀă jêng phung geh đŏng, yorlah he geh nau tâm rnglăp, yorlah he geh jêng ngoai, phung ƀaƀă ăt geh, ăt play, ăt jêng tâm ban pô nây lĕ. Khay chuat nau nti tâm dâng nây, i bôk mâm bơh. Khân ay say jêh tâm program gâp hŏ post tâm group he nây. Phung chroh văch ma têh tâm Kôranh Brah. Chữ K nây chữ B nây jêng Kôranh Brah, yorlah gâp nchih nây mâu tŏng i rôm păng. Tâm dâng nây nau Yuăn de lah: Các tín đồ lớn mạnh trong Chúa. Phung chroh văch ma têh tâm Kôranh Brah. Nau mâu lah jêng. Jêng ngăn phung chroh văch ma têh tâm Kôranh Brah, oh nô, jêng ngăn. Mâm bơh, nau he ŭch văch ma têh tâm Kôranh Brah, tơlah nau he nơm ŭch mâu dơi jêng ôh. Jôsep nau Brah Ndu ngơi Kôrintô jrơh pô 3. Nơm tăm, nơm tŏ dak, ƀiălah Brah Ndu jêng nơm ăn jêng. Người trồng kẻ tưới cũng bằng nhau. Nhưng Đức Chúa Trời sẽ làm cho như thế nào? Làm cho lớn lên. Nơm tăm jêh ri nơm djrah jêng dơm dam, ƀiălah Brah Ndu jêng nơm ăn văch ma têh. Nar aơ tâm ban đŏng ăp nơm mpôl phung chroh he nar aơ, phung chroh văch ma têh tâm Kôranh Brah, mâu jêng nơih ôh, tơlah mâu geh Kôranh Brah gŭ ndrel, hăn ndrel, pah kan ndrel, mât ton ndrel, tâm ngih Brah Ndu nây, tâm phung chroh nây, mâu dơi jêng tâm lĕ nau ƀư. Ri nar aơ ŏk phung he mĭn, ndâk jêng ngih Brah Ndu, he mĭn lah mâm bre dĭng mâu geh, jêh ri he dĭng mâu. Yor ri nau he kon rêh ŭch, tơlah nau he nơm ŭch kơt nây, jêng ueh tơlah mâu geh Kôranh Brah mât ton, tâm lĕ nau ƀư nây, rhiăng nau ƀư nây, jêng dơm dam ta năp Kôranh Brah. Ri nar aơ gâp ŭch mĭn, nkah ndrel, ngih Brah Ndu he, tât nar aơ lĕ tât 18 năm. Hội thánh chúng ta ngày hôm nay được 18 tuổi. Very strong nếu mà con người chúng ta. Tức là kon nuyh he gâp mĭn nây tâm i ndăm mâu lah druh 18 năm mâu păng jêng. Ntơm gĭt njrăng, ntơm gĭt njreng, ntơm gĭt nsok hŏ ueh a ueh, ntơm ma gĭt joi ngơi iu ngơi ôm lah kon nuyh he. Ntơm ma geh đŏng, nơm bu geh puăt geh ndrôi. Ngih Brah Ndu he tâm ban đŏng. Tâm 18 năm năng ai khân ay may jêh ri gâp nơm bu mâm ƀư gay ma ngih Brah Ndu phung chroh văch ma têh, nar aơ gay ma phung chroh văch ma têh, jêh ri ăp nơm he geh nau dăng katang. Yor Mi lah, everyone is strong. Nơm bu dăng katang tâm Kôranh Brah. Mạnh mẽ trong Chúa. Phung gŭ tâm Kôranh Brah mơ dơi ƀư nau nây. Ri oh nô gâp ŭch nkah, ngih Brah he nar aơ, khă lah đê̆ bunuyh. Ngih Brah bu prăm prao rhiăng, pe puăn rhiăng, lah ngih Brah he knŏng 100 rlau dơm, mâm ƀư, gay ma ngih Brah phung chroh nây văch ma têh tâm Kôranh Brah, he lơi ri, bar di Kôranh Brah. Muốn tín đồ lớn mạnh, đừng nghĩ rằng chúng ta làm bằng sức mình. Ŭch ngih Brah văch ma têh, mâu lah phung chroh văch ma têh, ăn he gĭt ta ntŭk he gŭ. Yor lah nếu chúng ta muốn được lớn mạnh, chúng ta đang ở vị trí nào? Mâu lah ta ntŭk he ŭch mĭn, tơlah he ŭch văch ma têh, ta ntŭk he gŭ nar aơ. Gŭ nơm lah, ta ntŭk he gŭ nar aơ. Yor lah chúng ta đang ở vị trí nào? Nếu chúng ta muốn đang hội thánh lớn mạnh và tín đồ lớn mạnh. Ri ăn he gĭt he jêng phung gŭ tâm Kôranh Brah, nanê̆ Kôranh Brah mâu jra he. He hăn tâm dŭm. Ngih Brah Ndu, dŭm phung chroh văch ma têh tâm Kôranh Brah mrô ngoai. Văch ma têh tâm nau, mâm he lah ta nây? Văch ma têh tâm nau tâm rnglăp. Khlay ngăn, nau tâm rnglăp, oh nô oh nô. Khlay ngăn, têh ngăn, ueh ngăn, tơlah he mâu blau uănh. Tơlah he mâu blau mĭn, tơlah he mâu uănh ndơ nây, nơm bơ̆n mâu lah yor lah đơn giản, uănh ndơ nây jêng dơm dam, nau nây mra njŭn he, âk nau mâu jêng pa năp. Tơlah he mâu uănh ndơ nây jêng khlay, nếu chúng ta coi thường cái sự hiệp nhất thì tất cả những gì chúng ta làm sẽ thất bại. Tơlah he uănh ndơ nây jêng dơm dam mâu khlay ôh ma he, lĕ nau he ƀư